Rai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum Karai. Chyeju wunli hte hpring tsup ai manap rai nga u ga, dai hpawt kalang mi bai Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lam hpe bai gawgap ga. Mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na, 1 Samuela daw kaba 1 kaji 6 kaw na 7. Yehowa shi hpe mau dung dung shangun ai majaw, shi a masin machyi hkra, lashi jan e shi e roi rip satsang wu ai. Shaning shagu Yehowa nta de lung wa jang, kanau jan e hkrai roi satsang nna Hana gaw shat n sha hkra hkrap nna sha nga nga re ai. Mungga ga baw hpe myit n daw mat ga. Hti lai mat wa sai Chyum daw hta, Hana a lam hpe anhte na lu sai. Hana a lam kaw na Karai a mungga hte asak hkrung lam hpe gawgap la lu na matu, jawm sharin la ga. Hana gaw Ephraim bum ga, Ramathim Zophim mare na, Elkana ngu ai wa a madu jan re. Elkana gaw num lahkawng lu ai, Hana gaw num dung num re, Penina gaw lashi num re. Lashi num rai nga ai Penina mahtang kasha shaprat nna, num dung num rai nga ai Hana chyawm gaw kasha n shaprat ai, kasha n lu ai, mau dung re, ngu ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw kanau rai nga ai lashi num Penina gaw kasha n shaprat ai kana Hana hpe galoi mung jahpoi ai asawng ai n kaw n law di ai hpe, hkrum sha ai lam hti lai mat wa sai Chyum daw hta mu lu ai re. Kaja wa nga yang, Hana hpe myi pri pru hkra, shat pyi n kam sha mat hkra, roi satsang ai gaw, kaga jasam n re, kaga masha ma n re, nta masha langai kaw na sha rai nga ai, shi tsawra ai, shi grai kam ai, kanau Penina rai nga ai, n rai ni? Kalang lang, tinang hpe chye na ya nna, n-gun jaw na ni, shalan ya na ni, karum ya na ni, ta gindun nna woi sharawt la na ni, pawn ba la na ni, tinang maga de na grai rai nna myit mada da ai ni kaw na, nhtang hku bai tinang hpe mara shagun wa ai, tinang hpe shatan n hkan ai, tinang a hpyen bai tai wa ai zawn re ni hpe bai nhtang hkrum sha chye ga ai re. Kaja wa nga yang, tinang hpe dai zawn rai na galaw ai ni gaw kaga masha ni n rai nga ai. Tinang a sara ni, rau bungli jawm galaw ai manang ni, rau magam gun manang ni, nawku hpung masha ni, tinang a kahpu kanau ni, jinghku jaw ni, tinang hte ni dik htum ai ni she byin chye nga ai n rai ni? Rai ma rai taw nga ai re. Rai timung, myit n htum mat ga, myit n daw mat ga, na a prat byin da masa kaning re ngu ai hpe Karai Kasang chye ai. Yawng hpe, masha shagu hpe, nang hpabaw byin nga ai, hpa galaw nga ai ngu hpe shakut na mung hkum hkan sang lang dan taw. Madu Yesu Hkristu mung, dai zawn re ai hpe ya sha sha hkrum sha lai wa sai re, shi grai tsawra ai sape ni kaw na, shi hte rau htep htep rau nga ai grai kam ai, shi a sape Yuda Iskarut nan shi hpe hpyen a lata kaw ap kau ai lam hpe shi hkrum sha lai wa sai re. Dai majaw nang ngai annau ni hpe chye na ya ai Madu re, dai Madu anhte lu ai re. Kasha n lu ai mau dung dung ai majaw, makau grup yin jinghku jingyu ni a jahpoi asawng ai, yu kaji ai, grau na gaw shi grai kam ai, grai tsawra ai, rau nga ai nta masha, kanau jan a roi rip satsang ai hpe shi hkrum sha ai shaloi, Hana gaw grai tsan ai shara de mahtang hprawng mat wa na zawn nga hkam sha ai, masa lam kata kaw rawng nga ai mau dung num Hana hpe pyi, Karai Kasang gaw shalawt dat ai rai yang, yubak a majaw, dai ni anhte Karai Kasang a man e matsat jabat agang jalang rai mat sai, mau dung dung ai zawn rai mat sai, anhte hpe Madu Yesu Hkristu hta anhte hpe hkye hkrang la na, dai zawn re ai mau dung dung ai kaw na anhte hpe shalawt dat ai Karai Kasang gaw, nang ngai anau ni hpe mung, galoi mung n kabai da ai. Hana hpe pyi naw, shalawt dat ai, mau dung kaw na shalawt ai rai jang, anau ni hpe mung, chye na ya ai Madu gaw, anau ni hpe mung shalawt dat na re, anau ni hpe galoi mung n tawn da na re, dai hpe kam ga. Hana gaw, ndai mau dung dung ai kaw na lawt lu ai gaw, dai hku dung nga ai hte lawt mat wa ai n re. Mau dung kaw na shalawt ya lu ai gaw, mau dung dung shangun ai mung Karai Kasang re, dai zawn e mau dung kaw na shalawt ya lu ai mung Karai Kasang nan, Karai Kasang sha re, Karai Kasang sha dang di lu ai, ngu ai hpe Hana gaw Karai Kasang hpe kamsham ai myit hte akyu hpyi ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw, mau dung kaw na Karai Kasang shi hpe shalawt ya ai. Daw kaba 2 de bai hti mat wa yu yang, kashu kasha pyi, Samuela hte pawng yang yawng marai kru Karai Kasang bai jaw ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw anhte myu sha ni byin da masa hta hkan na anhte myit n daw ga, myit n htum ga, dai zawn re kata kaw na, mau dung zawn re na chyat rawng mat ai, chyeju n hkam la kaw na, chyeju lam de shadu ya, Karai Kasang a anhte hpe shalawt dat ai chyeju kata kaw anhte gaw sak hkrung hkawm sa ga, ngu na, mungga hte n-gun jaw ai, Chyum daw langai hpe anhte hti na hpungdim nna, Hebre daw kaba 4 kaji 15, kaning rai nme law, anhte a gawng kya ai lam hpe matsan n chye dum ai hkinjawng agyi wa anhte lu ga ai n rai. Lam shagu hta anhte zawn, gunglau hkrum yu timung, yubak mara n kap ai hkinjawng agyi wa she anhte lu ga ai. Hkinjawng agyi kaba Yesu anhte lu ga ai. Dai majaw, matsan dum ai, hkam la lu hkra, kyin dut ai aten e shadaw shalan ai chyeju mu lu hkra, chyeju tingnyang man de anhte n den ja ai myit hte sit shang wa ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Duwa saw mi wa, yin sa, ga jaram kaba, la nga, rai sai jen ta na, nye nye hpe galai shai ya, nye du lam ni, shu pyi, lam ta mat wa, ngai hpe, du Yesu hte rau, ning na, sa hkrung lam de. Ging dan sai ngai, hpe wa, hkye mu ai shawng le, tsawra la, ma dai sagu zaw, ngai hpe, kalung tau la, du wa mau hpa saw, ni wa, lu dang nsa hta, sakse dai, myit ding myit pyaw sai, hte na sai, chyeju kaba sai.